A kpo anya kpede bi nawurɔ ye bɛ, o lɔ ndi bobɛ, a ni bobɛ ko ŋu nye fɛ. Tana o nde bi ko tsi bɛ, bo ko gbɔ ŋa nu ɛ, o ko lɔ ndi bobɛ nɛ. Ami bo lɔ tso ko gbɔ afɔ kan tso nde, ara ka yɛ. Ntsa. O di, kibi afɔ ɛ, a nɔ ko gbɔ afɔ kan ti ndi Ɔdaye boba wa. O di, ma fɔ ni, natsetse ye ko tse mi. Ni ma tsitsɛ ye bɛ, ɛnɛ ye a kpe si ɛ, a ti fɔ si fu ɛ, a ni nɔ na gbɔ ni iku kan kpa naru ɛ. Tsi ka ko nya wa. Engbo wa to bi sɛn ni a fɔ fu mi ɛ ni. O san, a ko tse kayi. O di, a ko kan dikan we Ɔdaye. Tsi a ko gbɔ nfɛnɔ ye Ɔdaye wa ko fu wa nawurɔ ye. A ko kan iwe orin ŋa. A ko a ma iwe orin ŋa. Ewo? 150. Nogoje. 150. 150. Ok. 150. Nogo kan ti 150. Ami ka fɔ ni ka kan wa nti ma de ya fɔ ni 150 le nɔgɔ. E gbɔ kɛ. O ni ka kan nto gbogbo ɛ, a ni ebe mɛ lo oro, oro bayi. 150. Eblameta. O de, o san. Ina bi Atsala, kan fu wa. Obaru lengbo. A ko atuma afɔ ye wa nu ɛ na. Ya ko sɛn nitigbe na wo lo. A ko gbɔ kika ye. E nyɛ Ɔlɔjɔ. E nyɛ Ɔlɔjɔ. E nyɛ Ɔdaye nɔle ɛ. E nyɛ ngberi nbi na nya akpa ɛ diri ɛ tiɛ. E nyɛ fu iŋɛ akpa ɛ ŋa tsitse. E nyɛ fu ikpa lakun ye ko nɛ isawe ɛ. E nyɛ oŋu ikpe. E nyɛ oŋu aduru arɔrɔ. E nyɛ oŋu aran oŋu ijo. E nyɛ oŋu aduru ŋa oŋu fere ŋa. E nyɛ oŋu akatsarɛ. E nyɛ oŋu akatsarɛ adugbe. Nyɛ kpo ye wa mi ge ɛ, ko nyɛ Ɔlɔjɔ, e nyɛ Ɔlɔjɔ. Ɛtsɛ. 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 Orin ye bɛ, iwe orin ŋa ye bɛ ni ɔnya kpikpɔ ma, ɔnya gidi musi ni o ba bere bayi nɔ ko kan lɔ ka kpa. Arɔbɔ Ɔdaye ŋa gbo wa naŋirin wa ati itsɛkɔ kpikpɔ kpikpɔ bantɛ ko tsi afɔ atsɛtsɛ ni. O di o jɛ ni afɔ Ɔdaye oŋu ka su nɛ tsi ɔjɔ ko gbɔ nɔjɔ kan na ti fɔ ni afɔ titɔn ko gbɔ ori bɛ. A nɔ ko sɛn gbɔ nawurɔ ye bɛ ro. Bo jɛ ni a rɛtigbe nbi a kan lɔ ɛ, oŋu kan a bɔ bɛ. Oŋu wa fɔ ni e nyɛ, e nyɛ, e nyɛ, kikan mɛfa ge ni o. Tsi ka fɔ ni gba mɛfa kpo na bere a ni a ko nyɛ Ɔdaye ɛ. Bo jɛ ni ɔnya kan ŋu nyɛ kan fɛ, tsi o wa fɔ oŋu kan lako, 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 lako ɛ, na ma ni o ŋu nyɛ kpanju. Ntsa. Kɔmla, afɔ ye n fɔ fɛ, bo lɔ na ki Alema fu mi fɔ. Bo lɔ na ki Alema fu mi fɔ. Bo lɔ na ki Alema fu mi, na ma ni okun ɛ o kpan noju. Nbi bɛ a fɔ ni a ko nyɛ Ɔdaye, a ko ri kikankan bo kpe ge e nyɛ, bo kpe ge e nyɛ, bo kpe ge e nyɛ, tana na mu ye tsi ye bɔ wan tsi ma. A ko ri ni ka nyɛ Ɔdaye ɛ, o jɛ iŋɛ kan ye nɛfɛ tsi kpanju. Ɔdaye oŋu kɛ na ja fɔ ka nyɛ, o ja wa nyɛ bɛ ayi na tɛ ɛ. Tsi o wa fɔ ni ka nyɛ oŋu. A ni mi so wa ki ka nyɛ. Ɔdaye wa nɔɔrɔn, a ni o wa nɔle ɛ. Ɔnya ŋa wa ntalɛ bi tsa wa nyɛ ŋa. Afɔ ni, a ki a lɔ fɔ ni. Ɔnya kan ŋa wa ntalɛ tsa wa nyɛ ŋa, tsi ɛnɛ ye wa nɔɔrɔn ɛ ŋu fɛ, a ka ku nyɛ. Tɛnɛ ko yɔ. Ɛyi. Tɛnɛ ko yɔ. Ɛ rí ɔ̀nyà ìtalɛ̀ ŋa tsí bàa náa tse fú ŋa á. À nákó kálɛ̀ si, tsí à nákó tsɔ́ri ŋa. Tsí nákó káà ká ra ŋa tsí à ta ru, tsí ó kó ba tsí à nákó wà gbɛ̃́ɛ̃ dzó ní ebu, nákó wà kpa wɛ̀wɛ̀wɛ̀. À fɔ̀ fú ŋa ní bí à nyɛ̀ ɔ̀nyà ìtalɛ̀ ŋa, à kó tédzú ní ɔ̀nyà kã̀ wà nɔ́ɔ̀nɔ̀. Tsí wà nɔ ńlé-ɛ̀ si bɛ̀ si. Tsí òŋu ó kpàtà lé ńǹta, iŋɛ́ ɔ̀kã̀lɔ́ɔ̀kã̀ kpó yèé wà ńǹtalɛ̀ bí ɛ́. Ɛnɛ̀ ní, bà ní ká nyɛ̀ ɔ̀nyà kã̀, òŋu ní à nákó nyɛ̀ lárè ɛ́. Iŋɛ́ tsí ó wà, ó ló òŋu si tsɛ́: è nyɛ̀ɛ́, è nyɛ̀ɛ́, è nyɛ̀ɛ́. Ńkíkã̀ méèdzì ɛ́, ó fɔ̀ iŋɛ́ yèé ó tse ŋa, iŋɛ́-ikpá ikpá lákṹ yèé ó tse ŋa á. Kò kó nyáa kã̀ tã́, bí ó dzɛ́ a kã̀ wo orĩ kã̀ ŋa náànyì bɛ́ ɛ́, tã́ná ká tó bɛ̀ ɛ́, nlé kã̀ ŋa náa ɖíre: ó tse ègbèri, ó tse ilɛ̀, ó tse ɔ̀rɔ̃, ayé gbaŋgba kpó, à náa tɛ́wɛ́, à náa fɔ̀ iŋɛ́-ikpá yèé ó tse ŋa kpó ɛ́. À kó rí ní ńbíbɛ́, ó wá sé éwo ɛ̀ kò má. Ńtã̀ntã́ náa kpè we ká mú inyɛ̀ tsí ń fú Ɔlɔ́dzɔ́. Kíkã̀ mɛ́ɛta là kó ní kɛ́ wá bíbɛ́, à ní kí à kó nyɛ̀ɛ́, kí ká nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Ó ní àa kó nyɛ oŋù-arã̀. Àa kó kí àkàtsà, ńnidzó ŋa, oŋù-wa ŋa yèé wà fú wa ŋa, àa kó nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Nítã̀ntã́ ɛ́, ó sɛ̃̀ wá ló tsó ní è nyɛ̀ɛ́. Ó kpilɛ̀, ó ní è nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé, nítã̀ntã́ ɛ́, ó kó se kũ ɛ lɔ, ó ní è nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Ó kpã́dzú ní à kó nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Ní iŋɛ́ kã̀ bɔ bɛ́. Ní bí wà kàá ná bɛ́ ní, kò fɔ̀ ní ká nyɛ̀ɛ́. Nàmí? Kò fɔ̀. Kò fɔ̀ ìlú ɛ̀. Kò fɔ̀ ní nyɛ̀ ńǹlú kã̀. Àwúrɛ ná, so. Òkpè nyɛ̀ŋɛ̀ ní, ìlú ɔ̀kã̀lɔ́ɔ̀kã̀ kpó nákó nyɛ̀ɛ́. Ɔma dzɛ́, ɔ̀nyà kã̀ sɔ̃́ ní nákó nyɛ̀ɛ́, kò fɔ̀ ní nyɛ̀ɛ́ ńǹlú yèé bɛ́. Ńǹlú yèé gìdì à fɔ̀ bɛ́, bí bàyé ɛ̀ tse awa kã̀. Kíbí nàbí ɛ̀mi à fɔ̀ bí ɛ́, è bèèrè ní. Halelúya. Bɛ́ɛ̀ nɔ́ kpèsì ɛ̀ ní. Halelúya. Halelúya. Oké, nyɛ̀ ní, è nyɛ̀ Ɔlɔ́dzɔ́. Oké, ɛnɛ̀. Nɛ̀ à nákó nyɛ̀ɛ́ ní, è fi nárã̀ ni. Kò ɖíre. Ó ɖi kã̀ à náa fɔ̀ ní ɔ̀nyà ìtalɛ̀ ŋa. Nàmí? Àwa gbo àwa nɛ̀ ŋa. Kò ɖíre ìlú yèé nákó nyɛ̀ɛ́, kò fɔ̀ ní ɛ̀ŋɛ́ bèrù ŋa, è nyɛ̀ mí. Ó ní ɔ̀nyà, è nyɛ̀ɛ́. Òkpè ń dzɛ́ ní ɔ̀nà wà fú ìlú ɔ̀kã̀lɔ́ɔ̀kã̀ tsí kó nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Tsí ò gbɔ́ fɛ̀, tsí ò fɔ̀, ò nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé ńfɛ̀, nákó dzì ńǹtɛ̀ fúu. Kó dzɛ́ Kàbrɛ̀, kó dzɛ́ Lósó, kó dzɛ́ ìlú ɔ̀kã̀lɔ́ɔ̀kã̀, kó nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Ɔ̀ɖáyé nákó gbàá ní tsi ɛ̀. Ìlú kã̀ kò wà òŋu tsí Ɔ̀ɖáyé kò wà gbɔ́. Ńbɛ̀ ɛ́, à nákó rí ní nígbà kã̀ gbo bɛ́, ɔ̀nyà ŋa náa fɔ̀ ní iŋɛ́ yèé à fɔ̀ si bɛ̀ ɛ́, arã̀, iŋɛ́ yèé à ɖíre ŋa á kò wà fú wa. Fe, à nákó yá lo tiwa ŋa gbo tsí nyɛ̀ɛ́. Ɛ nɔ̀, à nákó fɔ̀ ní iŋɛ́ yèé tse ɛ́. Bí ò wà ŋúùnyɛ̀ fú ɔ̀nyà kã̀, tsí ò bòkó sàwé iŋɛ́ kã̀ fúu, iŋɛ́ yèé wà ńɖɔ̀ ɛ́, ò náa tsí sàwé fúu ɛ́ nɔ̀. Bí ò kò rí ɔ̀nyà kã̀, kò rí iŋɛ́ kã̀ ò rí tsí ò ŋu nyɛ̀ náa lɛ fú ná mà. Kàkó mà. Kàkó mà. Iŋɛ́ ńbɛ̀ ɛ́, ŋúrè yèé Ɔ̀ɖáyé wà fɔ̀ ní ká nyɛ̀ òŋu ɛ́, iŋɛ́ ɛnɛ̀ ŋa bà nɛ́ si, iŋɛ́ ɔ̀nyà ŋa mà tsí à ŋa lòó ŋúrè ɛ́. Ó ní iŋɛ́-idzó ŋa ká nyɛ̀ òŋu. Ó ɖi kò tsóko dzɛ́ ní bí ò kò nɛ́ iŋɛ́-idzó nyɛ̀ŋɛ̀ gìdì, ò kà kó nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé, ɔ̀nyà kã̀ fɔ̀ bɛ́. À fɔ̀ ní bɛ́ bɛ́ tsí tse ŋa. Kò bɛ́ ní ká màa máa náa yé náa ní tse tse. Ká màa kɔ ní ìlú wa ní tse. Ɔ̀nyà kã̀ fɔ̀ bɛ́, ó ní àŋa lɔ kpàɖé kã̀. Ní Katólíkì ŋa ni. Tsí wà yé fú ní àŋa lɔ náàŋa ɛ̀. Tsí àtètò ɛ́ kó ní àŋa kó kí wà kó sɛ̃ Ɔ̀ɖáyé ɛ̀ bà náa kpó ńfɛ̀ ni, à nákó kɔrĩ kíbí à náa tse kpó ɛ́ ńfɛ̀. Ó ɖi atsɛbɔ-Ɔ̀ɖáyé nákó dzíkɔ̀ ɛ́ ńǹlú, ńǹgɛ̀nyì nà ń français. Tsí àŋa tse ŋa á káà tã́ kpó. Tsí ó dzíkɔ̀ ɛ́ gbo tã́, tsí ńtã̀ntã́ afɔ̀ yèé kó fɔ̀ ɛ́ ní ó ɖi ní iŋɛ́ kã̀ gé ń ɖɔ́kpɔ fú òŋu náàwúrɔ̀ yèé bɛ́ ɛ́, iŋɛ́ náà dzɛ́ ní orĩ nyɛ̀ŋɛ̀ ŋa ní à kɔ ńlé-Ɔ̀ɖáyé ɛ́ ɖɔ̃̀ bɛ́. Iŋɛ́ tse ɛ́ à kò kɔ ní domínsínú, ń latin. Nàmí? Ɛ̀hɛ̃́ɛ̃̀, tsí à yá kó kɔ ńbɛ̀ ɛ́, orĩ nyɛ̀ŋɛ̀ ŋa ni. Tsí ó ní kpɔ̀. Odzú kpã́ nódzú ɛ̀, ò kò mà ní ó wà wí ɛyɛ la lá si o. Ìdzà bɔ ɖé, ká fàá ya nɔ̀. Ní ó bú àŋa. Ńbɛ̀ à kó rí ní, bí ǹ mà, iŋɛ́ ǹ mà ńǹsɛ̀ ní, Ɔ̀ɖáyé kò ɖíre ìlú kã̀ ní ká nyɛ̀ òŋu, òkpè nyɛ̀ŋɛ̀ dzɛ́ ní ìlú ɔ̀kã̀lɔ́ɔ̀kã̀ kpó, à nákó nyáa lòó tsí nyɛ̀ Ɔ̀ɖáyé. Tsí iŋɛ́ yèé ó ní ká nyɛ̀ òŋu ŋa gbo ɛ́, náàsòkò yèé ó wà ŋúùnyɛ̀, iŋɛ́ nyɛ̀ŋɛ̀ ŋa ní wà á, òŋu ní àŋa gbo